Даур, нас сынтәа Џьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 30 шықәса ахыҵуеит. Убри иадҳәалоуп абарҭ ианаҳҵо аинтервиуқәа. Ара темас ҳаззааҭгыло аинформациатә еибашьраҟны игаз аиааира. Уара хаҭала убри уалахәын, аџьабаа ду уҩызцәеи уареи ижәбатәын. Угәалашәараҿы инханы иҟоу ахҭысқәа, аҭоурыхқәа интересс иҳамоуп. Уахь ҳаиасаанӡа исҭахуп абри аибашьра иалагаанӡатәи аамҭа уазааҭгылар. Издыруеит, 90-тәи ашықәсқәа рзы уҩызцәеи уареи уара агазеҭ «Аԥсны» аҟынтәи шәиасит ателехәаԥшрахьы. Убри аамҭа шԥоугәалашәо? Ишԥаҟаз аҭагылазаашьа, иара аполитикатә ҭагылазаашьа, ауаажәларра рыҩнуҵҟала, насгьы иара ателехәаԥшраҟынгьы? Лиана, бара ииашаны иазгәабҭеит, 1990-тәи ашықәсқәа рзыҳәан Аԥсны ауаажәлар политикатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. Ҿырԥшыс иаагозар, иара 1978 шықәса инаркны ақырҭқәа алагахьан араҟа акциақәа рымҩаԥгара. Урҭ хықәкыс ирыман Аԥсны Қырҭтәыла алаҵара автономтә статус иамаз амхны. Убри ашьҭахь, 1978 шықәса рышьҭахь, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциаҟны аус ҳуан Енвер Арџьениа, Руслан Кан иԥа Ҳашыг, сара. Иашаҵәҟьан, уаҟа аус ахьаҳуазгьы хырҽхәарам, аха ҳаҭыр ҳақәын, пату ҳақәын, избанзар ҳара ҳнапы ианыз аус закәыз ҳдыруан, анагӡашьа ҳдыруан, убри анаҩсгьы нас иреиҳаз иара ажурналистика иадҳәалаз азанааҭ дыррақәа ҳаман. Аредактор Сергеи Кәыҵниа иҭахӡамызт ҳара џьаргьы ҳцарц, џьаргьы ҳауишьҭырц, абас жәахырк, абас баагәарак еиԥш дҳақәгәыӷуан ҳәа сҳәар сылшоит, егьырҭ аиҳабацәагьы ргәы иалсып ҳәа сыҟам. Убас ишыҟаз, аамҭак азыҳәан Владимир Занҭариа дааин ажәа ҳниҵеит аԥсуа телехәаԥшра ашҟа шәиасырц сҭахуп ҳәа. Рацәак, сара сганахьала рацәак дысмацәажәаӡеит ҳашцоз, иарбан уаҟа аҭагылазаашьас иҟаз, аус ахьаҳуаз. Убыс ишыҟазгьы, иаалырҟьан ҳахҩыкгьы аԥсуа телехәаԥшра ашҟа ҳаиргоит. Усҟан ҳредактор хадас аус зуаз Сергеи Михаил-иԥа Кәыҵниа маҷк акәым, инадунгьы игәы нхеит, аха ус рыӡбеит, аиҳабыра ирыӡбазар акәхап, ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа шыҟаз иахәаԥшны, аԥсуа телехәаԥшра аинформациа аганахьала арӷәӷәара хықәкыс ирыман. Убысҟан ауп сара раԥхьаӡа акәны Шамиль Хәсин-иԥа Ԥлиа даныздырыз, ҳанеибадырыз, усҟан иара ихаҭыԥуаҩыс аус иуан Иури Николаи-иԥа Қәҭарба. Абас ала аусура ҳаиасит аԥсуа телехәаԥшра ашҟа ҳахҩыкгьы. Иубон аполитикатә ҭагылазаашьа еиҳа-еиҳа ишыуадаҩхоз, иаҳа-иаҳа аибарххара иаҿын. Убри аамҭазыҳәан аинформациатә политика амҩаԥгара, усҟан апартиа иаҳа макьана амч аман, Асовет ҳәынҭқарра еиламҳаӡацызт, аха исҳәарц сылшоит, Лиана, иара апартиа Аԥснынтәи аобласттә комитет аҟынгьы аус зуаз анапхгаҩцәа, иҳаракыз аҭыԥқәа аанызкылозгьы, абри аԥсуа милаҭ хақәиҭтәра, аԥсуаа ридеиа иадгылоз маҷҩӡамызт. Уи азыҳәаны анаҩс мызқәак рышьҭахь змаҵурақәа ирымырхызгьы ыҟан. Уара хаҭала аибашьра алагаҵәҟьоит ҳәа уҟазу, иаҳҳәап, 92 шықәсазы? Лиана, аиаша басҳәоит, иҟаз зегьы ҳбон, аҭагылазаашьа шыҟаз ҳбон. Уаанӡагьы ара ақырҭқәа знык рырхәҭақәа рыманы иаахьан, Аҟәа иаанҿасит, Аҟәантәи Ԥсоунӡагьы ицахьан. Ҟарҟарашвили ҳәа иҟаз, убри усҟан дкапитанын, исгәалашәоит, хаҭала убырҭ анаауаз Кристиан Бжьаниа, сара Аҽгәара ҳарԥылан иҭаҳхуан. Анаҩс иара Ҟарҟарашвили аинтервиу имаҳхуан Ҭемыр Қәычбериеи сареи уажәы асасааирҭа еиҭарааны. Аха абас ишыҟазгьы, урҭ усҟан гьежьны ицеит, абас ишыҟазгьы, иара аибашьраҵәҟьа иалагоит ҳәа сара хаҭала агәра сызгомызт, избанзар усҟан Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩыс иҟаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба имаз аԥышәа ҳдыруан, иполитикатә ҳаракыра ҳдыруан, имаз аимадарақәа Москвоума, Урыстәыла егьырҭ арегионқәа рҟноума, иара СССР Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс даныҟаз ишьҭеиҵахьаз амҩа, абарҭ зегьы еиҿырԥшны санрызхәыцлак, аибашьра иалагаҵәҟьап ҳәа сгәыӷӡомызт. Иара август 14 шԥоугәалашәо уара, убри аҽны иҟаз ахҭысқәа? Уара урылахәызма ҳәа акәу, аҭыхрақәа рахь урышьҭуама, егьима, ишԥаҟаз? Август 14 ашьжьымҭан, нас, ишаԥыз еиԥш зегьы аусураҟны ҳааит, усҟан аус ҳуан Аҟәа ақалақь агәаҟны, аҩбатәи аихагылаҿы. Руслан Ҳашыг ашьжьымҭан ишаԥыз еиԥш, ажурналистцәа, аоператорцәа, атехникцәа, амашьына ныҟәызцоз, ажәакала, аусура знапалакыз зегьы еизганы адҵақәа ҳаиҭеит. Иҭышәхша, иҟалаша, Иреиҳаӡоу Асовет ахь аӡәы, аӡәы даҽаџьара. Сара убысҟан аҽны хәашан, Сгәы самжьозар, аԥсрахьы сцараны сыҟан, ҳара иаҳзааигәаз аӡәы аҟармара дыржуан. Руслан сиҳәеит, иахьа соужь сҳәеит. Аиҳабыра Шамиль Ԥлиагь дыҟаӡамызт, Иури Николаи-иԥа Қәҭарбагьы, аӡәгьы дыҟаӡамызт, Руслан иакәын напхгара зҭоз абри зегь. Ҵаҟа сылбааит. Сналбааны, сымаҳә дааираны дыҟан машьынала, асааҭ 11 ҟалахьан. 11 инахыҳәҳәон еиԥш, издыруаз аԥсуа хаҵак даасыдгылан, уабацо, иҳәан, абас, абас Тҟәарчалҟа, абас сцоит. Оо, уабацо Тҟәарчалҟа, иҳәеит, Аҟәа иааихьеит, иҳәеит, абыржәы, иҳәеит, Кьалашәыр ацҳа иқәсын, иҳәеит, уажәы асасааирҭа Аиҭараҟны архәҭақәа ааины убра итәоуп, иҳәеит. Иаасцәымӷхеит аума, агәра сымгаргьы, агәра сымгарц салагеит, аха зыгәра умгоз абаҟаз, абас ала иалагеит ҳара ажурналистцәа ҳзыҳәан аибашьратә мҩа. Нас саагьежьын, редакциахь сеиҭахалеит, аҩбатәи аихагылаҿ ҳаҟан, Руслан еиҭа ҩаԥхьа ҳаизигеит, адҵақәа ҳаиҭеит, досу иахьышәҭаху, иахьышәҭаху ҳәа адҵа ақәиргылеит, уара абри, уара абри, атема абри, аарԥшышьа абри, иҟауҵаша. Ҳаҽшаны аусура ҳалагеит актәи амшазы. 14, 15 рзгьы ара шәыҟан, ус ами, Аҟәа? 15 рзгьы ара ҳаҟан, уа иҭаҳхуан иара раԥхьатәи атанк анԥыржәаз, атанк аныргаз. Сааҭ, уажәы сааҭ? Асааҭ 10 минуҭк акәын 5 рзыҳәан уажәы. 20 минуҭ 5 рахь ус ауан убри аныҟалаз. 10 минуҭк ҵуеит атанк ԥаҳжәеижьҭеи, уигьы урҭгьы ааины ҳақәлеит. Иаауеит, иааиуа абраҵәҟьа ҳгыланаҵ, ҳаԥсы ҭанаҵ ҳгылоуп зегьы. Шәара ара иҟоу шәеизхоума, шәымчқәа зхоума макьана? Ара иҟоу ҳмаҷуп даараӡаны, ҳкомандир Доуаба Аршба. Убри ауп еиҳабыс иҳамоу, ииҳәо ауп иҟаҳҵо. Ара дыҟанаҵ, ибзианы ҳгылазаауеит. Какой толк, что ты, я думаю, тебя оружие заберёшь? Ты тоже здоровый. Ты тоже мог записаться. Ҭемыр Қәычбериеи сареи, са схатәы сҳәозар, Ацҳа ҟаԥшь ҳақәсны, абри аԥшьбатәи ашкол аҟынӡа ҳнеит, аха абарҭ усҟан адәқьанқәа ыҟан, абри аҳәаанырцәынтәи иааргоз амаҭәақәа ахьырҭиуазгьы, адәқьан бзиақәа ҳанрыхәаԥш, ҳанрылаԥш, абарҭ зегьы рсаркьақәа ԥҽны иҟан, анҭ ана Аиҭар итәаз, ақырҭқәа рыр иааз, абарҭ арҳәра иаҿын. Ҭемыр агыршәа, ақырҭшәа идыруаз ус сыздырамызт, аха еиликааит, аҭыхра ҳшаҿыз, ишҳакәшоз аниба, уажәшьҭа шәызусҭцәада, шәызҿу ҳәа, ара инхоз ракәымкәа, дара иааны иҟаз рхаҭарнакцәа анаҳба, Нас ҳаагьежьын, Ацҳа ҟаԥшь ҳақәсны, ҩаԥхьа ҳусурахь ҳцеит. Даур, угәалашәараҿы инханы ишԥаҟоу Гәдоуҭаҟа шәцара, аколлектив Гәдоуҭаҟа аиасра? Ара усҟан, Лиана, нас аҭагылазаашьа шыҟаз зегьы ҳбон. Ус ишыҟаз, хыхьтәи арбага, Аҟәа иргылаз ателеирбага ааныркылеит ақырҭқәа. Уаҟа аиҿахысрақәа ҟалеит, аҷкәынцәа аполк иалаз ақырҭқәа нармышьҭырц иалаганы, ихәыз дыҟан, ирбаандаҩыз дыҟан, уи рнапахь иргеит. Уажәшьҭа иӡбатәын ҳабацо, ҳашԥацо. Ҳара ҳаиҳабацәа аҩыџьагь ԥсшьара иҟан, Руслан иакәын усҟан анапхгара ҳазҭоз. Руслан иӡбоит, раԥхьа Гәдоуҭаҟа амҩа иқәырҵоит, усҟан ПТС ҳәа иҳаман амашьына ду, абарҭ имҩаԥысуаз ахҭысқәа, аизара дуқәагьы злаҭаҳхуаз амашьына ду ҳаман, убри аԥсуа телехәаԥшра анаадыртыз раԥхьа иааргаз акәын иара. Убри иӡбоит Гәдоуҭаҟа идәықәиҵарц аҷкәынцәа, аԥсҟы зкыз сгәалашәом, Даур Логәуа аҷкәынцәа аашьҭыхны, амашьына рыманы, аҩбатәи амш азыҳәаны иара алыргеит. Изалыргаз уи ауп, избанзар, ара инхар, дара рхы иадырхәон, иԥырҽуан уи, даара ус ибзиан иӡбан. Нас Руслан иӡбоит, иахьеиԥш исгәалашәоит уажәы, абри амаршрут таксиқәа ыҟоуп, абри 10, 15, 16 ҭыԥ змоу, Џьума ԥсҟы икын. Иҳамаз атехника, акамера уаанӡа иршьҭхьаз рышьҭхьан, ашьыбжьышьҭахь, абас асааҭ 2-3 реиԥш, амашьына ҳақәтәан, Гәдоуҭаҟа амҩа ҳақәлеит. Усҟан абри аҳабла ҿыц ахь уахьцо амҩа ахаҵәирҭаҟны ақырҭқәа, аԥсуаа Аҟәа ишалҵуаз анырба, авертолиот ала аҩнқәа реихсра иалагахьан. Убырҭ ианреихсуаз аамҭа азыҳәан ҳара хәыҷык ҳагханы ҳаиасны ҳцеит. Абас ала иҳалшоз, изылшоз зегьыҵәҟьа зцеит ҳәа сызҳәом. Ну, досу иара ишәыз, ихаз, ишьаз, аԥхынтәи, август ԥхынуп, амаҭәақәа рыла ҳазегь ҳашиашаз Гәдоуҭаҟа ҳцеит. Лыхнагәан игылоу ахыбраҿ уа ҳаҟан, анаҩс Ӡиӡариаа ҳрыдыркылеит. Уагь акыр мышқәа ҳаҟан. Иахьынӡаздыруа, иара аибашьра цонаҵы ахәыҷбаҳча ахыбраҟны акәын шәахьыҟаз, ус ами? Аусура иара редакциа, студиоума, егьи убра шәыҟан. Убри аҭагылазаара иадҳәалоу аҭоурыхқәа сзеиҭауҳәар сҭахын. Иара аколлектив шәеизыҟазаашьоума, иара аефир ахь ишәшьҭуаз аматериалқәа рмонтаж аҟаҵароума, ишԥаҟаз аҭагылазаашьа? Аибашьра еибашьран, еилкаан, ҳара Гәдоуҭаҟа ҳаниас, ҳара ҳәа акәым, усҟаны афронтқәа еилкаахеит, Гәымсҭатәи афронт ҟалеит, Очамчыратәи афронт ҟалеит. Очамчыратәи афронт, Очамчыра, Тҟәарчал, Очамчыра ақалақь ахәҭак, уи насы иакәшахьан, амацәаз иҭакын. Гәдоуҭа ақалақь, Пицунда инхеит, Афон, урҭгьы амацәаз иҭакын, ақырҭқәа адесант ӡхыргахьан Цандрыԥшь, Урыстәылатәи ҳәаахьала зегьы амҩақәа зегь кын, абас Аԥсны иаакәыршаны царҭа ҳамаӡамызт, убас ишыҟазгьы, убас ишыҟазгьы ҳарак аинформациа иаҵанакуаз зегьы ирдыруан, зегьы еилыркаауан. Иара Руслан Ҳашыг имаз иҩызцәа ихы иархәан Москва ателехәаԥшрақәа, актәи, аҩбатәи аканал, НТВ, егьырҭ аҷкәынцәа ирымаз, атехникцәа ирымаз рҩызцәа рхы иархәаны аматериалқәа, уажә сызҿу адәныҟатәи аинформациатә политикоуп. Убырҭ абра Гәдоуҭа ахәыҷбаҳчаҿы амонтаж ҟаҵаны, амонтаж аҟаҵарагьы амыругақәа зегьы ажәхьан, Лиана, усҟан акассетақәа ажәхьан, ахаҭабзиара рацәак шыҟамызгьы, ирыман ицон анџьнырцәа амонтаж ҟаҵаны Пицунда. Пицунда убра ателеирбага ахьгылаз асигнал ыҟан, убрантәи Москваҟа ирышьҭуан. Москваҟа ирышьҭуан, иҟоу, иану иара Владислав Григори-иԥа ицәажәароума, даҽа депутатцәа рцәажәароума, абарҭ анҵаны иҟалаз, ҳзықәшәаз арыцҳара, адунеи зегь раԥхьа иргыланы Урыстәыла ираҳарц, Урыстәылантәи нас аҷкәынцәа рҩызцәа рхы иархәан, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны иҟаз ажурналистцәа, убырҭгьы адунеи иадырҳарц, абас еиԥш аусура еиҿкаан. Уахь ацара-аара шәарҭан, аиаша азыҳәан, избанзар Пицунда уанахагьежьуа Гагра унеиаанӡа ақырҭқәа хысуан. Аҷкәынцәа абра уажәы аӡәы ихьӡ сцәыбжьахар сҭахым, анџьнырцәа даара рџьабаа рацәан, аиаша азыҳәан, иара Даур Кьут иоума, Даур Қорсаиа иоума, Аҩӡба аус иуан усҟан, изхысҳәаауа, абас ак имшәаӡакәа, исҳәарц исҭаху, акы иацәымшәаӡакәа, избанзар ишәарҭан, ихысуан зехьынџьара Пицунда инаркны, ани Гагра итәаз ақырҭқәа. Уи адәныҟатәи. Аҩныҵҟатәи шԥаҟаз, аҩныҵҟатәи аԥхьа Гагра ҭадырцәаанӡа аизарақәа есышьыжь имҩаԥаҳгон. Ирацәаҩын иара уаҟа ахәыҷбаҳчаҟны уаҟа иԥхьоз, уаҟа иԥхьон, уаҟа акраҳфон. Нас асасааирҭақәа рҿы иҟаз дыҟан, зуа-зҭахы, зҩызцәа рҿы иҟаз дыҟан, абас рыҽшаны. Ахаан, аԥхьа иаҳҳәап, Шамиль Хәсин-иԥа дҳахьӡаанӡа, Иури Николаи-иԥа дҳахьӡаанӡа, Руслан убыс еиԥш иҟаз апринцип иман. Иара иакәын адҵа ҳазҭоз. Ахаан иҳәаӡомызт, уара уца, абри иҟоуп, абри иҟоуп. Избан, аибашьра еибашьроуп, аибашьра шәарҭоуп, ҳаԥсацәоуп, уаԥсацәамзаргьы аӡәы акы ихьыр, аа, уара душьҭын, уара умшала акы ихьит, дырхәит, дҭахеит рымҳәарц азыҳәан. Абас еиҿкааны зегь ҳаилеибакаауан, аӡәы иҳәашьала ҳхәы еиҩшаны иаҳфон. Аӡәи-аӡәи, иаҳҳәап, аӡәы аҵәы илаиҵо, аӡәы даҽакы акәымкәа, нас ҳа ҳхацәан, ҳаилеибакаан, ҳа ҳхацәан усҟан, нас усҟан ҳа ҳаҷкәынцәан уажәы аасҭа. Ус иҳаӡбоит ҳаргьы, нас, ара акамерагь бзиоуп, аҩрагьы бзиоуп, абџьар шьҭаҳхып ҳәа. Ишиаҳаз сыздырам, Владислав Григори-иԥа иаҳаит, аиҳабацәа ааизиган иреиҳәеит, шәара шәус абриоуп, убри шәус шәаҿыз, егьырҭ абџьар зку уи рус дара ирдыруеит ҳәа. Иҟоуп убыс хҭыск, исгәалашәо, аамҭак аз, бас ҳхаҿқәа уҳажьын, егьин, ус ҳаҟан, абас 10-15 мшгьы, нас ус ааицҳаит, уаҩызас исымбароуп, наҟ иамшәх, макьана аџьабара аамҭа ҳҭагылаӡам ҳәа. Аефир ахь иҭыҵуаз шәоуп, ус ами, акорреспондентцәа? Уигьы нас ахатә естетика амами? Ус ами? Ашәҵатәгьы, иаҳҳәап, иаагозар. Ашәҵатәы, нас, уара угәалаҟазаара зеиԥшроу, ани ахәаԥшыҩ убжьы иаҳауеит, убжьы зеиԥшроу, уинтонациа шыҟоу, агәкажьра аныԥшуа иалагар, ҳара нас ҳмилаҭ маҷми, ауаҩы уажә игаӡо, ауаҩы иныруеит, уара уцәажәашьа шыҟоу ала, аҭагылазаашьа зеиԥшроу, иара ахҭыс атәы умҳәаргьы, убри аҟынтә абарҭқәа зегьы ҳрызхәыцны убыс еиԥш аус аауан. Даур, иахьынӡаздыруа, уара абри аибашьра цонаҵы уцеит Мрагыларатәи афронт ахь, ус ами, командировка ҳасабала. Убри ишԥаҟаз? Угәалашәараҿы инханы ишԥаҟоу? Иубаз, иаҳҳәап, аибашьцәа, иара иагьыс, иаҳҳәап, аҭынч уааԥсыра ҳәа ззаҳҳәо анхацәа, ақыҭақәа рҟны иҟаз аҭагылазаашьа. Абзазара аганахьала иуҳәозаргьы. Усҟан, нас, аибашьра ианалага, нас, уаанӡагьы исҳәахьеит, нас, ацара-аара уадаҩын, Очамчыра араион, Тҟәарчал. Усҟан убыс еиԥш иҟан аамҭак азыҳәан, Тҟәарчал иаҳа центрны иҟалеит аҿагылара ҟазҵоз рганахьала. Раԥхьа, 1992 шықәса рзыҳәан, уахь, ажурналистцәа рахьтә уахь иԥрыз роуп Руслан Ҳашыги Ҭемыр Қәычбериеи. Урҭ Тҟәарчал итәеит, Тҟәарчалнтәи иара са сқыҭа гәакьа Ҷлоу иҟан. Усҟан Ҷлоу дынханы дыҟан Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба, иҭаацәеи иареи, иара иҟын иҟан. Хықәкысгьы ирыман дара иара иалгар, избанда, иҳаракыра шыҟаз ала уи, иара, са сшәоит, сыршьуеит, сыжәга ҳәа имҳәаӡеит, аха избанзар, иара арахь дыҟазар, иаҳҳәап, Гәдоуҭа дыҟазар, нас Гәдоуҭантәи Урыстәылаҟа дцар, ихыԥша, идырра, иҩызцәа, иаҳа Аԥсны дахәон ажәалеи услеи, араҟа дыҟазар аасҭа. Уи аус еиҿкаан изхысҳәаауа, раԥхьа уахь иԥрыз Ҭемыр Қәычбериа, Руслан Ҳашыг ироуп, дара роуп раԥхьатәи авидеоматериал, ну, арепортерцәа раҳасабала иаазышьҭыз. Аха бара ибдыруеит, жәаҳәарада, аибашьра зегь уахь аус руан аоператорцәа Анатоли Шониеи Рамин Қаџьаиеи. Сара, Роберти сареи ҳцара шыҟалаз усоуп. Ҳаԥрит Гәдоуҭантәи аҳаиртә баӷәаза аҟынтәи вертолиотла, авертолиот ачашыла гон. Абри афатә-ажәтә агон, вертолиотк амшын агәала ҳцон, амшын ала, нас аҽгәара игьежьуан Тҟәарчал ала. Ну, са сзыцәшәоз, абри ҳвертолиот амшын аҿы икарыжьыр ҳәа акәын, амшын салаҳар ҳәа исҭахӡамызт, ани адәаҟын ҳкарыжьыр, ну, уажәы са схатәы емоциақәа роуп, адәаҟын ҳкарыжьыр уи хьаас исымаӡамызт. Тҟәарчал ҳнеит, Тҟәарчалнтәи Роберти сареи ҳаицын, аӡӷабцәа ҩыџьа ҳацын, амедеҳәшьцәа Ема Инаԥшьԥҳаи, Пицундатәуп, усҟан зынӡа дқәыԥшӡаны, лыдунеи лыԥсаххьеит убри аӡӷаб. Уа Тҟәарчалнтәи Џьгьарда ҳцеит. Џьгьардантәи ауха Ануаа рхәы ҳхаргалеит аҷкәынцәа, аишьцәа Занҭариаа, Аслан Камкиагьы убра дыҟан. Ну, цәгьалаҵәҟьа ҳхаргалеит, амшгьы ҽеиӡамызт. Исҳәарц исҭаху, рҭагылазаашьа шԥаҟаз? Тҟәарчал ҳаннеи, абас еиԥш ачашәқәа ҟарҵон, ачашә, хаԥыцла уацҳар иузыԥҽӡомызт, убриаҟара иҷабуан. Убыс ишыҟазгьы ргәы карыжьӡомызт. Афронт аҟны нас аибашьцәа иаҳбаз, иҭаҳхыз, иара Роберт Ламиа икадрқәа, Ануаа рхәы иҭихыз, Тамшьтәи акадрқәа, уи аибашьра ианалагаз раԥхьатәи амзақәа ракәымзи, Елиана, адунеи иахыҵәаз убарҭ акадрқәа роуп, аԥсуаа ақырҭқәа ахьааныркылаз, рмашьынақәа ахьырбылыз, зегьы, зегьы абри Роберт Ламиа иоуп иҭызхыз. Роберт Ламиа иоуп иҭызхыз аҷкәынцәа убра Ануаа рхәы зкыз, дара ақырҭқәа рҿаԥхьа итәаз, аҳәынҵәа, ақәа, амлакра, акакымзарак хьаас иҟамҵаӡакәа, урҭ акадрқәа иахьагьы нас Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп, уаҵәгьы иҟоуп, иашаҵәҟьаны ҭоурых дуны иаанхеит. Рҭагылазаашьа изхысҳәаауа уадаҩын. Убыс ишыҟазгьы, ргәы карыжьӡомызт, абарҭ Гәдоуҭантә иааит ҳәа, уада ҳаҟан, Ашәԥҳа, лара медеҳәшьас аус луан, акаҳуа ҳазлыршит, амахәыда иалхны. Абас иҟан, ргәы карыжьӡомызт, иара иааирагьы аазгаз убри акәхап. Нас даҽазныкгьы сыҟан, уи даҽа ҭоурыхуп. Иахьа Тҟәарчал адунеи иҟәыгоуп. Араҟа аӡәгьы издырӡом имҩаԥысуа ахҭысқәа ртәы. Аус ауам ателехәаԥшра, арадио, иҭыҵуам агазеҭқәа. Аинформациа иаша аҟамзаара ишьаҭадоу, иҟам-иным рацәаны ицәырнагоит, ауаа ирыздыруам зыгәра ргаша. Тҟәарчалнтәи амҩа ҳақәлоит Очамчыра араион ақыҭақәа рахь. Раԥхьатәи ааха зхахьы изго арԥарцәа, ҳаибашьцәа ргәы иҭоу, рхы шымҩаԥырго еилаҳкаарц. Раԥхьа амашьынала акыр ҳнаскьоит, аха усҟан Ҷлоу ақыҭа Лаганиахә иҟаз аиҿахысрақәа ирыхҟьаны, ҳмашьына уаҟа иаанҳажьыр акәхеит, ҳамҩа наҳагӡон шьапыла. Адырҩаҽны ианаацәылашоз Тамшь Ануаа рхәы ҳхалеит. Ари аҭыԥ, еибашьуа арԥарцәа ирыбзоураны, аӷа дыззымиааиуа баагәаран иҟалеит. Иахьазы ақырҭцәа ари ақыҭа џьаҳаным адәы ҳәа ахьӡ ҷыда арҭеит. Аӷа иагьа иҽазишәазаргьы илымшеит Очамчыреи Аҟәеи еимаздо амҩаду ахақәиҭтәра. Абар даргьы, ампыҵахалаҩ изы иԥсцәаҳан игылаз аԥсадгьыл аԥацәа. Араҟа ҳааԥсеит, ҳбааӡеит, аибашьра иалагеижьҭеи маҭәа-ҩыҭәак, фатәык, жәтәык, ҳназҿыхаша ҭаҭынк аӡәгьы иҳзааимгеит, ҳаилыҵит ҳәа иашшӡом, ас еиԥш иҟоу агхақәа рзы ахеиҭаҳәара хьымӡӷыршьоит. Уахьынтә иаауа зегьы бзиоуп, иаҳҭахуп, аха арахь ҳацхраара макьаназ иахьымӡаргьы егьаурым, арахь макьана хар ҳамам, ҳаҟоуп, ҳацәымшәартә ҳауп. Ҽа 2-3 шықәсагьы ҳаибашьуазар, ацхыраара ҳмоуӡаргьы. Шаҟа мшы шәыҟаз? Аԥхьа ҩымш-хымш ҳаҟан ҳара, ҩымш-хымш ҳаҟан, ацара усҟан иаҳа имариан раԥхьатәи амшқәа рзыҳәан, аха иара ахҵәацәа иаҟаз, иаҳҳәап, ари Тамшь иқәҵыз, Очамчыра иалҵыз, иаҳҳәап, Џьгьарда, Ҷлоу, 20-ҩык, ҩыни, сара сымаҳә Џьгьарда дынхон, Дамҷбан, иара деибашьуан, афронт ахь дыҟан, ауха саҳәшьа лҿы ҳаанҿасит уахык. Рказармагь ҭәын уааԥсырала, егьи рыҩнгьы ҭәын, 40-ҩык рҟынӡа ауаа ыҟан. Изхысҳәаауа абарҭ зегьы, аха аӡәи-аӡәи еиҿыхо, абни ҳафатә иагуп, ҳажәтә иагуп, егьуп ҳәа ус рҳәо, уи аҩыза усҟан ҳа иҳамбаӡеит. Даур, са сгәалашәоит, абри аԥсуа телехәаԥшра ахроникаҿы иҟоуп акадрқәа, мҩадук шәаныланы шәцоит, уа ԥҳәыск дшәыцуп, ахәыҷы дылкуп, егьуп, убри аҭоурых шԥаҟоу? Убри раԥхьатәи ҳцара аноуп, сымаҳә иҟны ҳаҟан ауха, уаҟа ҵхыбжьон ҳааит, иҳаршеит, ашьжьымҭан шьҭа шьапыла ҳдәықәлеит, Тҟәарчал ҳцароуп, шьапыла Ҷлоугьы ҳалсит, аха абни атрактор, маауаз атрактор, аибашьцәа ртрактор, абни аԥҳәыс лара лхаҵа дбыҭәбоуп, аҭаратәқәоуп. Абанҭ абни иақәтәан, аха изхамлеит, уа атрактор анызхамла, аӡҟы дылкын, нас сара длымсхын, аӡҟы нас аҳаракыра ҳхалон, са длысхазгалеит. Уажәы араҟа Аҟәа инхоит дара, иара уи изҳахьеит, аҭаацәара далалахьеит иара аҷкәын. Аҩынтәраан умцаци? Уигь 1992 шықәса рзыҳәаноуп, ноиабр анҵәамҭа азыҳәан, декабр алагамҭала азыҳәан, мрагыларахьтәи афронт аҿы аҭагылазаашьа уадаҩхеит. Бара ибаҳахьеит, ибдыруазар акәхап, аамҭак азы Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҭахын уахь дцарц, дԥырны иҟоу аҭагылазаашьа аилкааразы, ауаа рацәажәаразы, ргәы камҳарц азыҳәан. Аха нас уа адепутатцәа иҟаз зегьы ирмуӡеит. Уахь иԥыруан Сергеи Багаԥшьи Константин Озгани. Убырҭ ргәыԥ ҳалан ҳара, Мизан Ламиеи сареи. Шьхала ҳцеит, ашьхала ҳцеит. Авертолиот ҭәын, абри Зушка ҳәа изышьҭоу ашьақәгыла ҭагылан, абас ҳаилагылан, абас. Уагьзтәомызт, уагьзгыломызт, абас ушгылаз, абас ала ашьхала, ашьха, ашәанцәа ахьынхоз ҳахыԥраауан, убра ҳкарыжьыр ҳәа ус сацәшәон сара, аха ҳкармыжьӡакәа ҳцеит. Нас Ҷлоу. Аизара мҩаԥыргеит Багаԥшьи Озгани, уаанӡа ахырӷәӷәарҭақәа рхиан, Мыркәыла иҟан, Џьгьарда иҟан, Кәтол иҟан, Лабра иҟан, Тҟәарчал иҟан, аҭагылазаашьа ҭырҵаан, убра аицәажәара мҩаԥыргеит, даара иџьбаран аицәажәара. Усҟан Мрагыларахьтәи афронт напхгара зҭоз Мираб Кьышьмариа азҵаара ииашангьы иӷәӷәаны иқәиргылон, иҳәеит, абџьар ауп иаҳҭаху, иҳәеит, абџьар, абџьаргьы аагара ус имариамыз усын, еилкаауп. Убри ацәажәара ашьҭахь, нас, арахь, аделегациа иалаз арахь иԥрит, иааит, нас еиҳа-еиҳа бџьарлеи џьаԥҳанылеи Мрагыларахьтәи афронт аҿы иеибашьуаз реиқәыршәара иалагеит. Убри анаҩс, нас арахь угьежьит Гәдоуҭаҟа, Гәымсҭатәи афронт ахь уцон, усоума, аибашьра еилгаанӡа? Гәымсҭатәи афронт мышкы бжьыхны, мышкы ҳанымцоз аҟаӡамызт, еилкаауп уи. Раԥхьатәи амшқәа рзыҳәан еиҳаракгьы, вот, август, сентиабр, октиабр, усҟан командаҟаҵаҩыс ҳәа, ну, Сергеи Платон-иԥа Дбар иакәын сара издыруаз, иҟаз, хыхь Ешыра дтәан. Ҳцон, иааҳҵоз, Инаԥшь, уаахма, иҳәон. Ааи, Сергеи Платон-иԥа, сааит. Уи иара ииҳәоз изымдыруа дыҟаӡамызт. Арахь уааи, ҳааицәажәап, иҳәон ус. Хаҭалатәи акамерада ҳанеицәажәоз иҟаз иҳәон, аха ани акамера аҟны иҳәатәыз идыруан. Ауаа ргәы шьҭыхтәын, афронт аҿы, Гәымсҭатәи афронт аҟынтәи аҭагылазаашьа маншәалаӡамызт. Абџьар рымаӡамызт ауаа, ахаҵара рыман, рылан, ргәы шәаӡомызт, аҭабиақәа ирҭатәан, аха аӷа ддәықәлар, иҭахозаргьы еиҭаӡомызт, аха абџьар рымам, убырҭ ртәқәа шидыруазгьы, ауаа ргәы шьҭызхуаз ажәақәа иҳәон. Уа усҟан август, сентиабр, октиабр азыҳәан, август азыҳәан атанкқәа знык ирылшеит арра Гәымсҭа, ақырҭуа танкқәа. Ҩба, аҩбагь ԥыржәеит ҳаҷкәынцәа. Иҭахазгьы ҟалеит, ахәра зауазгьы ҟалеит, аха ахаҵара аадырԥшит. Аҭагылазаашьа убас ишыҟазгьы, ишыуадаҩызгьы, абри ҳара Гәдоуҭантәи афронт аҿы ҳаннеилак, са соума, сҩызцәа роума, дара ирымаз ахәыҷы фатәума, жәтәума ицәырган, ҳара пату ҳақәырҵон. Уи нас-нас дара реилаҳәашьа, фатәыла, жәтәыла реиқәыршәашьа, нас аҽаԥсахит, жәаҳәарада. Даур, зегь раасҭа ихьанҭоу амш уара узын аибашьра цонаҵы? Ихьанҭаз амшқәа аҟан, аха сара зегь раасҭа ихьанҭаз са сызгьы, сгәы иаанагоит, аԥсуаа зегьы рзыҳәан, ҳмилаҭ рзыҳәан Лаҭатәи атрагедиа. Убри атрагедиа шыҟалаз ианҳаҳа, убри ашьҭахь дара абра авертолиот иҭабылыз, адәы иқәыблыз рыԥсыбаҩқәа Гәдоуҭаҟа иааргаанӡа, ианаарга аҽны, анышә ианамардоз апарк аҟны, уи цәгьоуп. Кадрқәа ыҟоуп, иубоит уа акадрқәа. Даара угәы ӷәӷәамзар, угәы ҭҟәацуа. Ҳаҟан уа Гәдоуҭа аҽны, саргьы исгәалашәоит уи амш ибзианы, Пицундантәи еиҿыркааит автобусқәа рылагьы ицарц зҭахыз егьыз ус еиҿкааны ирыманы, ҳцеит ҳаргьы Пицундантәи, ҳаҟан уа, исгәалашәоит ибзианы саргьы. Даур, угәанала, абри нас ҳазлацәажәо атема, аинформациатә еибашьраҟны игаз аиааира, абри ҳзыргеи уара утәала? Мзызс иамоуи уара уахьахәаԥшуа? Азҵаара аҭак аҟаҵара уадаҩуп са сзыҳәан, иашан. Аԥсадгьыл ахь иҳамаз агәыбылра акәхап. Уи акы, агәыбылра. Насгьы ҳара ҳааӡан, сара сабиԥара, сара исеиҵбцәаз 10 шықәса рыла, 12-15 шықәса, абри апатриотизм цәгьала ирылан, усҟан асовет аамҭазы акәын, аха Урҭ абри апатриотизм ирылаз, аԥсадгьыл абзиабара ирылаз аԥсуаа жәытәнатә аахысгьы аҟәышра аадырԥшуан, аҟәышра рылан, инахаран иԥшуан. Усҟан 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ирдыруан, рцәа иалашәахьан ақырҭқәа џьарак шҳаҵаргалоз, убри азы акәхарын аԥсуаа рхаҭарнакцәа Нхыҵ Кавказ аума, иара Урыстәыла аума, атәым ҳәынҭқаррақәа рахь ицаны, абри Кавказ аидкылара, абри аԥсуа-адыга хылҵшьҭрақәа реидкылара, Ҭырқәтәыла инхоз ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәра, аибашьра аламҭалазы 15-ҩык, 20-ҩык аԥсуаа ара университет иҭалеит. Са сыжәлантәқәагьы ҩыџьа ыҟан, Инаԥшьаа, изхысҳәаауа. Абарҭқәа зегьы еилоуҵар, ну, ажәакала иуҳәозар, аԥсадгьыл ахь иҳамаз агәыбылра, уи ажәа дуӡӡан. Ари ҳаԥсноуп, ҳаԥсадгьылоуп, уаҳа дгьыл ҳамаӡам. Убри агәыбылра акәхап. Иахьагьы ицоит аинформациатә еибашьра. Ус ами? Иарбан ҭыԥу иаанаҳкыло убри аибашьраҟны угәанала? Иахьагьы иҟоуп, ббоит, Лиана, Украина имҩаԥысуа, адунеи зегьы, иаҳҳәозар, Европа, Америка, Урыстәыла аганахьала рхымҩаԥгашьа. Иахьагьы ажурналистика, ажурналист, аинформациа иааннакыло аҭыԥ маҷӡам, аха ахырхарҭа аҽаԥсахит сара сгәанала, избанзар, ҳара ҽак ҳдырҵон, ҽакала ажурналист, арепортиор дзакәызар акәу иҟаиҵаша, аха уажәы ажурналистика аасҭа иаҳа ажурналист дпропагандистзар ҟалап, апропагандахь иаҳа ииасны иҟоуп, иара аамҭа ус иҟалеит. Абри апропаганда ҟазҵо ажурналист иакәхеит, ма даҿагылоит, ма дадгылоит, ма дақәыӡбоит. Убри апропагандахь иаҳа ицаны иҟоуп. Аамҭа ус иҟоуп, уаҳа иауӡом. Иара Украина имҩаԥысуа хҭысқәа роума урҭ, иаҳҳәап, Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҿы, Америка ажурналистцәа ишазнеиуа, ишаадырԥшуа, Урыстәыла иадгылоу уи ишазнеиуа, ишаадырԥшуа, зынӡа ихаз-хазуп, иара имҩаԥысуа ахҭысқәа рцашьа здыруа уи иалахәу роуп. Изхысҳәаауа, уажә иахьа иаҳа апропагандахь иахьа иаҳа ҳаҟоуп, иара ажурналистика, ани ажәытә ҳара, сара ҵара анысҵоз, ани абуржуазиатә журналистика, асоциализм ажурналистика ҳәа акы аанагеит, уи уажә уи иҟаӡам. Ну, иаҳа ипропагандоуп. Даур, абри аибашьра цонаҵы нас, Гәдоуҭа иаҭаауан еиуеиԥшым ауаажәларратә усзуҩцәа, аполитикцәа роума, ажурналистцәа роума, убырҭ рганахьала иаҳҳәап, угәалашәараҿы аӡәыр дынханы дыҟоума? Иҟалап аинтервиу имухуазҭгьы, мамзаргьы ус баша ҿцәажәарак. Исгәалашәоит ианаауаз, иаҳҳәап, уаҟа Бамборатәи ҳаирбаӷәаза аҟны, иаҳҳәап, дара аурыс генералцәа анаауаз ибзианы исгәалашәоит, адепутатцәа, Урыстәылатәи аполитикцәа, Бабурин иеиԥш иҟаз, ибзианы исгәалашәоит, Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Козырев данааз, Арӡынбеи иареи реиԥылара ашьҭахь иара ицәажәара, нас амшын аҟны ихымҩаԥгашьа, ус исгәалашәақәо ыҟоуп. Аха рацәак ус еиԥш иҟаз ахҭысқәа рахь са сныҟәаӡомызт, еиҳарак ҳара нас афронт ахь, аибашьцәа рахь, тәылак ҳарбгомызт, аха уахь ҳныҟәон, иҟаз ахҭыс закәыз иааганы ателехәаԥшцәа рҟынӡа инаҳгон. Уҩызцәа, уколлегацәа, акорреспондентцәа роума, аоператорцәа роума, убырҭ угәалауршәар сҭахын. Уажә, Лиана, нас, бара ибзианы ибдыруеит, аҷкәынцәа иҭахаз ыҟоуп, аоператорцәа иҭахаз ыҟоуп, аинженерцәа иҭахаз ыҟоуп. Иара аиааира ашьҭахьгьы убри аибашьра синдром иахҟьаны зыдунеи зыԥсахыз ыҟоуп ҳҩызцәа, аӡәы, ҩыџьа. Урҭ зегьы, жәаҳәарада, ҳгәалашәараҿы иҟоуп. Егьырҭ, нас, зыԥсы ҭоу урҭ, рацәак рыӡбахә аҳәара аҭахӡам, дасу ирылшоз ҟарҵеит, иахьагьы аӷьараҳәа иҟоуп, аиааира 30 шықәса ахыҵуеит, ирыдысныҳәалоит. Иҭабуп, иҭабуп иахьатәи ҳаиқәшәара азыҳәан, Даур, уаргьы иудаҳныҳәалоит. Иҭабуп.